Aaniin gakina awiya. Biindigen, namadabin. Amaanoo, maanoo, maanoo nesen. Gweta go bizindan. Aaniin ezhichiged gayaashk? Aaniin ezhichiged gayaashk? Babaamise gayaashk. Babaamise gayaashk. Aaniin ezhichiged zhiishiib? Aaniin ezhichiged zhiishiib? Agomo zhiishiib. Agomo zhiishiib. Aaniin ezhichiged bine? Aaniin ezhichiged bine? Bazigwa'o bine. Bazigwa'o bine. Aaniin ezhichiged gekek? Aaniin ezhichiged gekek? Boonii gekek. Boonii gekek. Aaniin ezhichiged gookooko'oo? Aaniin ezhichiged gookooko'oo? Ganawaabi gookooko'oo. Ganawaabi gookooko'oo. Aaniin ezhichiged maang? Aaniin ezhichiged maang? Giizhiitaa na? Giizhiitaa na? Nahaaw, ambe. Oo, maang, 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 maang. Noondaagozi maang. Aaniin ezhichiged aandeg? Aaniin ezhichiged aandeg? Agoozi aandeg. Agoozi, oo, aandeg. Aaniin ezhichiged gayaashk? Aaniin ezhichiged zhiishiib? Aaniin ezhichiged bine? Aaniin ezhichiged gekek? Aaniin ezhichiged gookooko'oo? Aaniin ezhichiged maang? Aaniin ezhichiged aandeg? Aaniin. Anishinaabemdaa, Anishinaabe pane, Anishinaabemdaa. Ambe ga-gizhaatoodaa maanda Anishinaabemowin. Nishin maampii maamwi yaayang noongom, hocha. Miigwech gaa- bi-zhaayeg. Chi-miigwech. Mii iw. Giwaabamin miinwaa. Gizaagi'inin kina wiya.